Видза оланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Ветеранъяслы отсӧг могысь. Давайте мы вам поменяем окна на пластиковые, и будет теплее. Комиын 14-ӧдысь нин пансис «Мы — наследники Великой Победы» акция. Выль олӧмӧ туй. У нас в Емве порядка 12 работодателей, которые принимают наших осуждённых к принудительным работам. Сыктывкарын восьтісны мыждӧмаяслы исправительнӧй шӧрин. Дзоньвидзалун видзӧм могысь. Люди всё чаще звонят и говорят: «Я хочу пройти диспансеризацию». Республикаын тыр ӧдӧн мунӧ диспансеризация. Владимир Уйба юӧртіс «Мы — наследники Великой Победы» быд вося благотворительнӧй марафон пансьӧм йылысь. Акция дасьтӧ республикаса ветеранъяслӧн союз 2010-ӧд восянь. 14-ӧдысь нин Комиын олысьяс вермасны отсавны ветеран, блокаднӧй Ленинградын олысь, концлагерьясын вӧвлӧм, тылын уджалысьяс, дӧваяс, война кадся челядь да ичӧт нажӧтка пенсионеръяслы. Кокни сьӧлӧмӧн отсӧг йылысь миян сюжетын. Тайӧ колян вося кадръяс. Эжваса олысь Нина Цымбалюклы вежӧны ӧшиньяс. Тайӧ «Мы — наследники Великой Победы» марафон подулын козин. Нина Николаевна Айму вӧсна Ыджыд тышӧ пырӧдчысьлӧн дӧва. Давайте мы вам поменяем окна на пластиковые, и будет теплее. Ми вежам ӧшиньяс, и лоӧ шоныдджык. Ёна кӧдзыд, менам ставыс клеитӧма, со аддзанныд ставсӧ. Войнаса челядьлы тшӧтш отсасьӧны. Татшӧмыс талун республикаын 24 сюрс морт. Нина Александровна Тонких война кадӧ чужліс Горьковскӧй обласьтын. Быдмис колхоз муяс вылын, босьтіс вылыс тшупӧда образование. Распределение серти верӧсыскӧд воис Сыктывкарӧ. 21-ӧд воын тӧдмаліс, кыдзи отсасьӧны землякъяс. Сэки регионса олысьяс чукӧртісны матӧ миллион шайт. Я проработала в системе образования 42 года. Ме велӧдысьӧн уджалі 42 во, 12 во нин общественнӧй уджын, ветеранъяс сӧветын кывкута культура юкӧн вӧсна. Марафон подулын отсалісны газӧвӧй плитаӧн. Воис биару служба, шуис, мый эмбур важмӧма, коліс вежны. Чукӧртӧм сьӧмыс мунӧ оланінъяс дзоньталӧм, сантехника вежӧм, град выв пелькӧдӧм, техника да эмбур ньӧбӧм вылӧ, а нӧшта тайӧ шайтъяс вылӧ гуасьӧны, пуктӧны памятник, пӧгибнитӧм салдатъяслы монументъяс. К сожалению, ветеранов Великой Отечественной войны с каждым годом становится всё меньше и меньше. И поэтому наша задача сделать их жизнь максимально комфортной. Правительство в этом направлении работает, и мы представляем очень большие меры поддержки, и они год от года увеличиваются. Но очень важна не только государственная помощь, а именно участие каждого из вас, потому что это совершенно другой подход. Талун республикаын олӧны Айму вӧсна Ыджыд тышса 32 ветеран да тылса 400 труженик. Налы колӧ дӧзьӧр, и быдӧн миян пиысь вермас отсавны. Сӧмын колӧ пырӧдчыны «Мы — наследники Великой Победы» марафонӧ. Елена Хозяинова, Анна Зубарева, «Юрган» телеканал. Комиысь мобилизуйтӧмаяс да доброволечьяс юксьӧны гуманитарнӧй отсӧгӧн и мукӧд регионъясысь салдатъяскӧд. Та йылысь миян телеканаллы висьталіс Хотабыч позывнӧя боеч. Некымын вежон сайын мужичӧй воис передӧвӧйсянь, кӧні служитіс миян боечьяскӧд. Одежда, спальники, сумка, ну, всё, что необходимо воину в полевых условиях. Про Коми я могу сказать, наверное, это самая лучшая помощь, амуниция, которая поступает от Коми, она проявила себя очень и очень хорошо. Ребята, кстати, не жадные из Коми. Салдат серти, миян мужичӧйяс кутчысьӧны смела, эскӧны победаӧ, корӧны матыссаясӧс не майшасьны да зільӧны регыд нин воны гортӧ. Все ребята, которые находятся там, это настоящие герои. Все те, кто ушёл за ленту, за ноль, являются патриотами. Все они проявляют себя очень и очень героически, несмотря на те условия, в которых мы находимся. Мобильнӧй телефон, интернет, а нӧшта карӧ позьӧ петавны. Сыктывкарын восьтісны мыждӧмаяслы исправительнӧй шӧрин, кӧні найӧ пондасны уджавны. Та йылысь сёрнитчӧмъяс кырымалісны юркарса ыджыд овмӧсъяскӧд. Сы йылысь, кыдз уджӧн мыжӧдӧм отсалас пукалысьяслы заводитны выль олӧм, висьталас Павел Королёв. Дзескыдін пыдди нёль морт вылӧ жыр. Мыж вештан шӧрин позьӧ ӧткодявны ӧтувъя оланінкӧд. Тані эм ыджыд кухня, ӧд мыждӧмаяс асьныс кутасны пусьыны, а сідзжӧ мыссянін да песласян машинаяс. Позьӧ весиг вӧдитчыны телефон да ӧтувезйӧн. Но мыждӧмаяс кутасны тані сӧмын узьны, а кызвын кадсӧ уджавны. Колӧ пасйыны, татшӧм шӧрин уджалӧ Емваын 19-ӧд восянь. Та кадӧн сійӧ бура нин асьсӧ петкӧдліс. Ӧд гырысь овмӧсъяслы вичмӧны кывкутысь уджалысьяс. Канмулы оз ков видзны уна сьӧм мыждӧмаясӧс дӧзьӧритӧм могысь. А мыж вӧчысьлӧн эм позянлун нажӧвитны сьӧм, аддзысьлыны рӧдвужкӧд да бергӧдчыны бур оласногӧ. У нас в Емве порядка 12 работодателей, которые принимают наших осуждённых к принудительным работам. Емваын 12 овмӧс, кӧні зільӧны мыждӧмаяс. Сэтчӧ весиг Сыктывдін районсянь волӧны уджавны. Ставныс тӧлка йӧз, кодъяс кӧсйӧны бергӧдчыны бур оласногӧ. И на пиысь сэсся некод нин оз кӧсйы веськавны сутшкасьысь сутуга сайӧ. Мыждӧмаяслы вештӧны удждон. Сэтысь найӧ вермӧны тупкыны ёрдӧн индӧм штрапъяс. Уджӧдз найӧ воӧдчӧны асьныс. Мукӧдсӧ кильчӧ дорсьыс босьтӧ уджӧн могмӧдысь. Сёрнитны кӧ Сыктывкарса мыж вештан шӧрин йылысь, тані вермас овны 350 морт. Медводдзаяс татчӧ воасны аски нин. Он расположен в промышленном зоне города Сыктывкар. Сійӧ меститчӧ Сыктывкарлӧн промышленнӧй юкӧнын. Тані колӧны уджалысьяс. Тайӧ «Лузалес», «Алграф» да мукӧд овмӧсъяс, мый зільӧны Човын. Орччӧн эм вузасянін, та вӧсна мыждӧмаяс вермасны ньӧбасьны да пусьыны. И дерт жӧ, тадзи найӧ ӧдйӧнджык велаласны вӧля вылын олӧм дорӧ. Комиын мӧвпалӧны водзӧ паськӧдны татшӧм мыж вештан шӧринъяс. Ӧд ёрдъяс пыр тшӧкыдджыка зільӧны тадзи мыждыны йӧзсӧ. Та вӧсна татшӧм шӧринъяс регыд вермасны восьтыны Воркута, Ухта да Сосногорскын. Павел Королёв, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал. Во пансьӧмсянь 29 сюрс морт ветлісны нин диспансеризация вылӧ. Нӧшта 6 сюрс профосмотр вылӧ. Медшӧр висьӧмъяс пӧвстын омӧль сёян, тшӧгӧм да кыптӧм холестерин вӧсна нёрпалӧм. Сӧмын медикъяс серти, республикаын йӧз пондісны унджык легӧдчыны да ичӧтджык куритчыны. Кыдзи дӧзьӧритӧны дзоньвидзалун Койгортын, тӧдмаліс Наталья Муравьёва. Тыртны анкета и оз ков ылӧдлыны. Тадзи тӧдмасьӧны бурдӧдысь да диспансеризация прӧйдитысь. Приём дырйи арталӧны сьӧкта, мерайтӧны давление, сэсся ыстӧны анализъяс вылӧ. Тшӧкыдджыка приёмъяс вылӧ волӧны пенсионеръяс, но виччысьӧны и том йӧзӧс. 40 лет, я думаю, что... 40 арӧсӧн найӧ асьнысӧ томӧн на лыддьӧны, а тайӧ арлыдын колӧ нин локны. 40 арӧсӧдз диспансеризация нуӧдӧны ӧтчыд куим вонас, а водзӧ быд 12 тӧлысьӧ. Койгортын весиг СМС-яс ысталісны. Казьтыштісны, мый колӧ туявны дзоньвидзалун. Больше через терапевтов идут. Медъёна терапевт пыр воӧны, гижсьӧны и воӧны. Позьӧ и профкабинет пыр, но тайӧ неважӧн на. Сӧнъяс, пытшкӧс висьӧмъяс, диабет. Буретш тайӧ нёрпалӧмъяс эрдӧдӧны диспансеризация дырйи. Койгорт районын кутісны сёрнитны мӧд типа сахарнӧй диабет паськалӧм йылысь. И тайӧ лёк оласног вӧсна. Быд во сюрӧны и пыкӧса висьӧмъяс, но медводдза тшупӧдын тшӧкыдджыка. Та вӧсна бурдӧдчыны позьӧ на. Люди всё чаще звонят и говорят: «Я хочу пройти диспансеризацию». Йӧз пыр тшӧкыдджыка юасьӧны, кор позьӧ воны диспансеризация вылӧ, мед эз уна морт вӧв, мед вуджан висьӧмъяс не кӧвъявны. Кутшӧм анализъяс сдайтны колӧ, районса олысьяслӧн видзӧдласыс вежсис. Но век жӧ Койгорт районын диспансеризация шымыртӧ 38% олысьсӧ. Но бурдӧдысьяс нимкодясьӧны, муниципалитетын мунӧ нин мӧд тшупӧд, а сідзкӧ, быдӧнӧс бурдӧдасны ас кадӧ. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал, Койгорт район. А ӧні коставлам неыджыд реклама вылӧ. Виччысьтӧма шонлӧдӧм вӧсна коммунальщикъяслы колӧ весавны уна лым, и не сӧмын туйяс, но и керка вевтъяс вылысь. Лым пласт гылалӧм вермас вайӧдны неминучаӧдз. Кыдз коммунальнӧй службаяс паныдалӧны тулыс, висьталас Юлия Момотова. Тувсов кадӧ бурджык кытшлавны татшӧм керкаяс. Вевтъясысь лым весалӧм вӧсна кывкутӧны обслуживающӧй котыръяс. Но ставныс кывкутӧмӧн уджсӧ вӧчны. Медым эз артмы неминуча, юркарса администрация ветлӧ рейдъясӧ. Волісны Лесозаводӧ. Тані медводз сувтлісны Школьнӧй уличса кӧкъямысӧд керка дорын. Буретш тайӧ кадӧ сэні весалісны вевт. А со Посёлковӧй улич лымйыс абу вӧрзьӧдлӧма, метра джын кызта куйлӧ. Управляющим компаниям мы постоянно напоминаем на постоянной основе. Управляющӧй компанияяслы ми век жӧ шуам, мый колӧ пӧртны олӧмӧ ассьыд кӧсйысьӧмъястӧ, весавны вевтъяс. И не сӧмын уличаті ветланін, но и машина туйяс, медым вермис пырны сьӧкыд техника. Усяс кӧ йи морт вылӧ либӧ машина вылӧ, штрапӧн сыысь бурӧн он мын. Йӧз эмбур жугӧдӧмысь ковмас мынтысьны, а доймас кӧ морт, тайӧ нин уголовнӧй делӧ. Кывкутны оланпас водзын кутас ачыс котырӧн веськӧдлысь. 37 домов. Из них 37 керка, 10-ыс на пиысь плавкӧс вевта, мукӧдыс скатнӧй кровля. Ковмӧ и гожӧмын, и тӧлын, и тулысын весавны, ӧтиысь вежӧнас, а кор шоныд поводдя, и кыкысь артмылӧ. Ми тӧдім, мый шондӧдас, быд во сідзи. Весавны керка вевтъяс — тайӧ управляющӧй компаниялӧн мог, а со балконъясысь лым бырӧдӧмысь кывкутӧны нин патералӧн кӧзяинъяс. Юлия Момотова, Дарья Вологжанина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. Воркута уголь шахтаысь уджалысьяс тыра автобус лэбзис туй бокса кырӧдӧ. Неминуча артмис «Воркутинская» шахтаысь неылын. Автобус муніс «Заполярная» шахтаӧ. Руль сайын пукаліс 10 во стажа водитель, коді нуӧдіс транспорт колана ӧдӧн. Вильыд туйсӧ лыаӧн абу кисьталӧмаӧсь, а тӧлыс вӧлі вывті ён. Доймаліс ань, сы вылӧ уссис тасмаӧн кутчысьтӧм мужичӧй. Воркутинкаӧс нуисны больничаӧ. Ставыс бур. Лоӧмтор кузя нуӧдӧны нин колана проверка. Кыдз дасьтыны резюме, бура петкӧдчыны собеседование вылын да гӧгӧрвоны, кутшӧм удж окота туявны. Тайӧ да мукӧд юалӧмъяс йылысь сёрнитӧны Коми Республикаса канму академияын. Сэні нуӧдӧны форум «Россияса общество Знание» уджтас подулын. Мый майшӧдлӧ том йӧзӧс, тӧдмаліс менам уджъёрт. Полина Барабанова велӧдчӧ госслужба академиялӧн медводдза курсын, но ӧні нин мӧвпалӧ, кытчӧ мунас уджавны диплом босьтӧм бӧрын. Ныв туялӧ Арктика кытшын социально-политическӧй вежсьӧмъяс. Изначально я планировала поступать в Москву. Ме кӧсйи велӧдчыны мунны Москваӧ, но кор тӧдмалі, мый Сыктывкарын татшӧм туйвизьын эм велӧдчӧм, аслым шуи: кольчча тані. Миян академия странаын бур вуз, и Арктика талун зэв тӧдчана регион, колӧ сӧвмӧдны, но специалистыс этша. Форум вылын эм позянлун бӧрйыны колана удж, а медым асьтӧ нимӧдны удж сетысь водзын, колӧ вӧзйыны проектъяс, мед и сямлунтӧ петкӧдлыны, и тӧдӧмлунъясӧн юксьыны. Нужно сесть, хорошенько подумать, чего я вообще хочу от жизни. Колӧ пуксьыны и бура думыштны, мый ме кӧсъя тайӧ олӧмын, кӧні ме кӧсъя уджавны и мыйын ме ачымӧс аддза 10 во мысти. А овлӧ, мый мортыс талунъя лунӧн сӧмын олӧ: эм удж серти вӧзйӧм, пыр жӧ и босьтчӧ. А сэсся кольӧ кад и гӧгӧрвоӧм воӧ: тайӧ дзик абу менам, оз лӧсяв, меным тайӧ абу интереснӧ. Таын и могыс форумлӧн: петкӧдлыны том йӧзлы став позянлунъяс, мый повны ас кӧсйӧмъясысь оз ков. Пыр колӧ видлыны мыйкӧ выльтор. Оз артмы — сетчыны оз жӧ ков, мӧдысь быть артмас ставыс. Сегодня уже высшие учебные заведения. Талун унджык вуз либӧ техникум уджалӧны гырысь овмӧсъяскӧд, мед студентъяслы вӧлі гӧгӧрвоана, мый вылӧ найӧ велӧдчӧны, кӧні кутасны уджавны, ветлӧны практика вылӧ. И диплом босьтӧм бӧрын найӧс виччысьӧны нин, и асьныс предприятиеяс вӧчӧны заказ специальностьяс серти, кымын мортӧс колӧ налы велӧдны. Унджык студент уджалӧны нин велӧдчигӧн, а кодлы уджыс эз на сюр, найӧс велӧдасны кужӧмӧн гижны резюме. Либӧ веськыда форум вылын найӧ вермасны паныдасьлыны удж сетыськӧд. Татьяна Супряткина, Ксения Лосева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал. Республикаса правительствоын мӧвпалӧны быд вежон субботаын нуӧдны семейнӧй спорт лун. Правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Лариса Карачева серти, дзоньвидзалун олӧмӧ пӧртӧм, тайӧ тӧдчана мог. Спортын талун ёна зільӧны олӧма йӧз. 5 сюрс морт нин йитчисны скандинавскӧй ветлӧдлӧмӧ. Сӧмын та кындзи колӧ корсьны и мукӧд сикас туйвизь, мый кажитчас быд арлыда олысьлы. Та подулын Лариса Карачева тшӧктіс сёрнитчыны туялысь специалистъяслы котыр да овмӧсъясын уджалысьяскӧд, мед кыскыны унджык мортӧс дзоньвидза олӧмӧ. Шойччан лунъясӧ футбол, баскетбол да лапта. Эжваын водзмӧстчысь батьяс котыртісны «Йӧрын ворсӧмъяс» социальнӧй уджтас. Кольӧм во босьтісны грант да ньӧбисны выль инвентарь. Ӧні челядькӧд ӧттшӧтш ставӧн окотапырысь петавлӧны ворсны уличӧ. Спортивнӧй площадка вылын ворсӧны весиг ичӧт челядь. Чужъялӧны мач. Некымын во сайын батьяс ӧтувтчисны, шуисны сибӧдны быдтасъяссӧ ыджыд спортӧ. Быд шойччан лунӧ ӧні футбол кузя чемпионатъяс. Дети должны быть при деле. Челядьлы оз ков прӧст овны, ӧні сэтшӧм кадыс, кага некытчӧ кӧ оз ветлы, пыр жӧ пуксьӧ компьютер сайӧ либӧ телефонӧ. Асывсянь рытӧдз тадзи, дерт, тайӧ медся кокни, некытчӧ мунны оз ков, пукав гортын, нинӧм эн вӧч. А ми кыскам найӧс улич вылӧ. Тӧв чӧжӧн площадка вылын ворсӧны футболысь, а гожӧмын содӧны волейбол да пызан вывса теннис. Мы развиваем не только футбол, то есть у нас все игры, и лапта. Ми ог сӧмын футболысь ворсӧй, эм и лапта, регби, волейбол, баскетбол, челядьлы ставыс кажитчӧ. Но ёнджыкасӧ футбол бӧрйӧны, котравны кӧсйӧны дугдывтӧг. А мукӧд ворсӧмъяс улӧ абу на ставыс вӧчӧма. Баскетболысь ворсны кӧ, кольччаясыс абуӧсь на жӧ. Колян во водзмӧстчысь батьяс шедӧдісны грант, 150 сюрс шайт, сьӧм вылӧ ньӧбисны спорт инвентарь. Мы уже задумываемся о том, что написать новый проект. Ми мӧвпалам гижны проект дворовӧй спорт сӧвмӧдӧм серти. Ӧд площадкаыс уна, эм кӧні паськӧдчыны. Колӧ сӧмын ньӧбны теннис улӧ передвижнӧй сеткаяс, баскетбол улӧ кольччаяс. Ӧтвылысь став батькӧд кутам нимӧдны Эжваын спорт. А регыд каникулъяс — зэв бур кад та улӧ. Вермас лоны, быдмысь челядь пӧвстын эмӧсь аскиа кодзувъяс, кодъяс талун чужъялӧны мач керкаяс костса площадкаын. А некымын во мысти быдмасны спортын кодзувъясӧдз, а батьяс ас примерӧн петкӧдлӧны, кыдзи колӧ кужӧмӧн коллявны кад. Мездысьяс дасьтысьӧны ытва да варччан сезон кежлӧ. Сыктывкарса «Орбита» бассейнын котыртлісны республикаса вермасьӧмъяс ва вывса многоборьеӧн. Пырӧдчисны сизим команда, вермасисны некымын тшупӧдын. Мездісны вӧйысь мортӧс, суналісны сетка улӧ, веськӧдлісны пӧльтӧм пыжӧн. Став йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Котыртысьяс бассейнсӧ юкисны. Быд инын ас задание. Ставнас сизим. Медводдзаыс вӧйысьӧс мездӧм. Матӧ 3 метра джуждаын отсӧг виччысьӧ водолаз. Сійӧс коліс кыпӧдны ва веркӧсӧ. Торксьӧм вермас вайӧдны неминучаӧдз, та вӧсна варччан кад кежлӧ колӧ дасьтысьны водзвыв. Следующее упражнение — это Водзӧ ылӧ варччӧм. Котырлы колӧ суныштны бассейн пыдӧсӧ. Сэні эмӧсь жетончикъяс, быд 2 метраын, и колӧ судзӧдны медся ыліысь. Суналӧм да Александровлысь мездан кӧв шыбитӧм. Ковмис пырӧдчыны и выль упражнениеясӧ. Сетка увті мунӧм. Быдӧнлы ковмис варччыны ва туй помӧдз. Босьтны 5 килограмма кыптас и воны сыӧн бӧр. Тайӧс вӧчны абу кокни. С каждым годом усложняются этапы. Быд во тшупӧдъяс лоӧны сьӧкыдджыкӧсь. Содіс 3 метра джуджда суныштӧм. 5 килограмма блин колӧ вайны. И тайӧ зэв сьӧкыдтор. Но ми вермӧм дор. Аттьӧ шуам котыртысьяслы. Традиция серти нин медся видзӧданаӧн вӧлі мездан пыжӧн ветлӧм. Сійӧс коліс пӧрӧдны, сэсся бӧр бергӧдны, кайны и водзӧ мунны. Выход за квадрат, 3 минуты. За квадрат вышли. С элементами на воде встречаемся очень часто, так как в летнее... Ва вылын пыр уджалам, гожӧмнас быдсямаыс овлӧ. Водолазалам, пляж вылын дежуритам. Та вӧсна тайӧ ордйысьӧмыс ёна колӧ. Отсалӧ уськӧдны тӧд вылӧ кужӧмлун, гожӧмнас ёна ковмас ставыс. Быд тшупӧд донъялісны стрӧга, сетісны и штрапъяс. Медводдза места босьтіс «Спас Коми», эзысь МЧС-лӧн кусӧдчан медводдза отряд. Коймӧдӧн лоис кусӧдчан мездан торъя юкӧн. Анастасия Тюрнина, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын усяс лым да турӧбалас. Температураыс 4 градус кӧдзыд. Интаын да Усинскын усяс зэр сора лым, турӧбалас войнас. Интаын 2 градус шоныд, Усинскын 3 градус шоныд. Печораын, Вуктылын да Чилимдінын усяс уль лым да турӧбалас. Печораын 3 градус шоныд, Вуктылын да Чилимдінын 4 градус шоныд. Ухтаын, Косланын да Мылдінын усяс зэр сора лым. Ухтаын да Косланын 4 градус шоныд, Мылдінын 2 градус шоныд. Кулӧмдінын, Абъячойын да Сыктывкарын лымъялас да зэрас. Кулӧмдінын 4 градус шоныд, Абъячойын да Сыктывкарын 5 градус шоныд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.